Ilu kan kpokpo ko wa naye gbangba, tsi kpatalɛ nta ekeedzi ɛ nodzu Ɔɖaye, aŋa kpo a de gbaragbara, tsi ana ko nya lo ŋa, tsi n tsitsɛ fu Ɔɖaye, tsi n fafɔ Ɔɖaye giɖigbo fu ɔnya ŋa kpo naye ɛ tsɛ. Ce matin, Dieu a préparé encore un homme de Dieu pour nous parler. Ŋdi ya, Yehowa Mawu gadzra Mawu ƒe ame aɖe ɖo bena wòaƒo nu na mí. Nawurɔ ɛ, Ɔɖaye tɔtsɔ ye kan ro, ara kɔ Ɔɖaye kan ni ko mu ye fu wa. C'est lui qui va nous nourrir dans la parole de Dieu. Eye la nyi mí le Mawu be nya me. Oŋu ni ko ko si wa nɔ dzidzɛ Ɔɖaye. Je crois bien que tu es là pour écouter la parole. Eme nye bena wòle teƒe ya bena nàse Mawu nya ye. Nda ma no wa bibi ɛ tso gbɔ afɔ Ɔɖaye. Et c'est votre frère, notre pasteur, pasteur Agounkey, qui va nous prêcher ce matin. Mía nɔvi, míaƒe pastor, pastor Agounkey ye la gblɔ Mawu nya na mí. Ara kɔ Ɔɖaye. Pasteur. Gbogbo wa Ɔɖaye sɔ. Agbo nɔ Ɔɖaye. Míakafu Mawu ƒe ŋkɔ. Ɔɖaye lɔbɔ ni ɛtsɛ. Agbo nɔ Ɔɖaye. Míakafu Mawu. Yoo, nawurɔ ye bɛ, oŋu ni n dɔkpɛ fu Ɔlɔdzɔ Ɔɖaye Boba. Le ŋdi ya, mía tɔ bena egale da akpe ɖe mía tɔ Yehowa Mawu. Tsi n dɔkpɛ fu Ɔlɔdzɔ Ɔɖaye nikan. Eye be egale da akpe ɖe pastor si ke nye ebe ŋgɔnɔ. A ni ekɔ kpakpo rɛ na ge, ekɔ ti mi wa, ni wa yɔ na kpakpo rɛ. Ebe na e tɔgbe a be nyikɔ a, e le nyi ebe nyikɔ ta ye le nyi tɔgbe a be nɔvi. Ɔlɔdzɔ Ɔɖaye ko sɛ fu lo. Mawu neyra mía tɔa. N dɔkpɛ fu atsitsɛ Ɔɖaye ŋa kpo, ɛnɛ wa ni, na na ni atsitsɛ ba. Ebe le da akpe ɖe Mawu be dɔwɔlawo, ame siwo le megbe ne wole dɔ kpakplia. Ɔɖaye ko sɛ fɛ kpo. Mawu neyra ame mawo hã. N kɔlɛ tsɛ o. Míakatã míagblɔ be amen. O ɖe, eko ki o na wa ni ki tana kɔlɔ dzɛ. Ebe na ke mekpɔ do gbe na mi wa, ele be ado gbe na mi ke gbe míayi ɖe dɔa dzi, ayi ɖe dɔa dzi. Eku tɔ dɔ o. Solo. Itɛ mɔ dɔ. Ebe gbe. Ade ŋa dzi. Yo fɔ. Ɛnɛ gbɛ nyɛ bo, dina mi lɔ. Ya ba fa ne. Ya ko to. Ene lo. Yo fɔ. Fɔ. Aha, ɛnɛ ka bla ngo, lo wale. Alaafia wɛ. Ni yɔ. Ngui de una. Sɔ wa si yo. Ɛna ko sɔ lɔ bo, ti wa ka mi o. Ya vlɛ. O lo ka ko la ka mi o. O bo ya ko. Yo to wa danu mi ri a. Aha, m do gbe lo. Yo ta kple mi o no de. O fɔ kple ŋa. Yo, mi ta kplɔ mɔ. Ɛnɛ mo ba ŋgo, a na ya no. Mo ba ŋgo ba mi. Dafinɛ, ɔma tsakpa, ɔma bile, yo sumle. Ɛnɛ ni moro ba yo. Lamba ma bi. Lamba ni pa. Kroya. Kosatana. Asekasi yo. Ɛ bɔrɔ. Bɔrɔ, bɔrɔ. Idzele toto mi ya. A n gbo ku ni. Jesu na dukpɛ le gandzi, gandzi, gandzi. O san. Wa ni le fun ni ilu naye gbangba, o wa ni ko Ɔɖaye. Mía tɔ bena ewɔ ya bena yeaɖe fiɔ bena egbe vovovowo katã, Mawu be asi me wole. Ifɔnɛ tsɛ o. Ifɔnɛ tsɛ o. N tsikalɛ fu amɔ na lagbe ni, ka ma kɔ fu n tsi ka kɔn, tsi ka tana, ka lɔ ka kɔ Ɔɖaye. Ebe yeaɖe kuku ne zodonu me na wo bena woadzi ha vi aɖe ke bɔ yeayi ɖe Mawu nya dzi. O ni, na mi, akoko na mi agbadza ni o di akoko dzɛ ti wa no me agbadza kede. O lɔ ye, n dzo e me akoko dzɛ ni. Ewɛ la yi ɖo agbadza be nɔnɔme aɖe me ta ne ha to kɔ, ame aleke miasɔe ɖo. Ise ki mi abi ɛnɛ ni wa nɔ fu ti n dzo ko ko ke akoko se ni. Ebena ke le fia ye ta va, e ha va susu me ne ta, ele nya, ele ha ɖo ɖe kɔ ekpe mia didi la. Ntɔ ni, sɛ ni, sɛ ni ntɔ ni. Ebena fifi ke ye wɔ ha ya. Voilà. Ɛni agbadza. Pom, pom, pom. Akɔnyalɔ. Akɔnyalɔ nɛ. Osan. Akɔnyalɔ ti do nɛ. Okɔlɔ tɛ o. Ọnya na ko nya gbagbe yẹ o. Ọnya na ko nya gbagbe yẹ. Ilu na ko nya gbagbe yẹ o. Ọdaye ka gbagbe nẹ o. Ọnya na ko nya gbagbe yẹ. Ọnya na ko nya gbagbe yẹ o. Ilu na ko nya gbagbe yẹ. Ọdaye ka gbagbe nẹ o. Yehowa Mawu ya maŋlɔ be o. Ebena alé dzi ɖe ƒo, ena kpɔ Yehowa Mawu va sesẽ. Amen. Ɔfu nɛ kɛ o, a ko kan iwe Ɔɖaye, iwe Ikpilɛ-aye, ɛwo 40, kankan lɔ ni 23. Amì afũnɛ nu ɖe Mose ƒe agbalẽ gbã, eta 40, kpukpui gbã hɔ yi ɖe 23. A kɔ si bɛ ni, nanyi-bɛ, ɔnya meedzi kan ŋa wa, ɔga lakun kan ŋa ni a dzɛ. Ɔkan dzɛ atsɔti olu, tsi ekeedzi dzɛ ɔga asɔkpɔnɔ olu ŋa. Aŋa meedzi ɛ, a tse ko san nara ɔga ŋa Faraɔn, olu Edzipti. Tsi Faraɔn ɛ binɔ ɔga ŋa meedzi meedzi ɛ kpo, tsi o mu ŋa kaa si nɛŋa ɔga aɖe olu ŋa. Nɛŋa ke ni a se Yosɛfu kpo si ɛ, tsi ɔga aɖe olu ŋa mu ŋa bɔwɔ Yosɛfu ni ko wa ri ita ŋa, tsi wa ditsɛ fu ŋa. Tsi a ti wa nɛŋa bɛ, o ti tse nwere kan. O di noru ɔdzɔ kan, tsi atsɔti olu oŋu ɔga asɔkpɔnɔ olu ŋa ye wa nɛŋa si ŋa, aŋa meedzi meedzi ɛ kpo a lala, tsi ala ni kunukun nɛ okpi-itɛ. Nawurɔ, kibi Yosɛfu wa, tsi o wa kpalɛ wo ŋa, o ri ni a wa na ni nɔ si kpo, tsi o wa bere ŋa ni, ki tse tsi iŋɛ ŋa tsa ni nɔ si bɛ? Nɔmbɛ na, tsi a wi fu ni bɛ ni aŋa lala, tsi aŋa ko ri ɔnɛ kan tsi ko tu okpi ɛ fa ŋa na, aŋa ni ye. Tsi Yosɛfu wi fu ŋa ni, Ɔɖaye ke ni naa fu nɛ ni ka nya tu okpi ala. O ɖi oŋu tsikalɛ, ka kpɛrɔ ala wa tsi oŋu ko gbɔ kayi. Tsi atsɔti olu dinɛ rɔ alɛ nipa, tsi o ni nala mu ɛ, oŋu ri oku fɛn kan ɖoro si nwadzu oŋu, tsi oku ɛ la kpa mɛta. Nwɛnɛnɛ, o tse nɖi fɛrɛnsi, tsi ɖi fɛrɛnsi bokan, tsi so, tsi eso ɛ ŋa gbo kpo, tsi oŋu ba nɛ kɔnkɔn ti olu si nɔwɔ. Tsi ka eso fɛn, tsi fɔn omi ɛ ɖa kɔnkɔn, tsi kɛ bɔwɔ olu. Tsi Yosɛfu wi fu ni, okpi ɛ kpokpo ko nya tu okpi ɛ fu oŋu ɛ. O ɖi oŋu gbɔ ni aŋa lala kan si nodzu ɛ, ni na ni akpɛ fu nɛ. Tsi Yosɛfu wi fu ni, o, o tsɔ ŋ na tsi bɛ, o ɖi Ɔɖaye ni tsi nako fɔ, ni kɔlɔ ko nako san fu Faraɔn ɛ fɔ. Ɔfu nɛ tsɛ o. A ko lɔ, a ko kpalɛ, o ta ko wulɛ. Míabɔbɔ ta ne míado gbe ɖa. Ɔlɔdzɔ Ɔɖaye wa, nawurɔ bɛ a tɔ tiyɛ ro. Boba olu kan keke, afɔ ni tasu, afɔ ni na keke, afɔ ni na ŋa, afɔ ni sisɔ, afɔ ni na ke, kiba ye ra ke. Boba, kasiko ye bɛ bɛ, ni o ba nɛ fukunukun ɛ, ko tɔ ndɔ ɛ, nɔmɔ ɛ tsɛ Yesu, tsi awusi ɛ ko tsɛ. Eto ɛ ko tsɛ, nyiri ɛ ko tsɛ nikpo nɔmɔ ɛ tsɛ. Afɔ ɛ ko tsɛ fu kunukun. Ɔɖaye mu nyɛ o. A ni ti gbɛ mu nyɛ o, nɔmɔ ɛ tsɛ na wuli ɛ. Ɛ bɔ fu nɛ tsɛ o. Amen. Ni wɔ fɛ ni kedzɛ ni Ɔɖaye na ko tɛ du wɔ gboda. Trɔ kpɔ nɔvi ɖe, gblɔ nɛ bena nɔvinye, Yehowa Mawu aɖo ŋku dziwò. Ɔdaye nako te du wɔ gbo. Ɔdaye nako te du wɔ. Yehowa Mawu aɖo ŋku mía dzi, Yehowa naɖo ŋku mía dzi. Fɔ fu ɛ ni Ɔdaye nako te du wɔ kpo. Gblɔ nɛ bena Yehowa Mawu aɖo ŋku mía katã dzi. Fɔ fu mi atsɛ o. Amen. Afɔ ye a ka lɔ si ko dzɛ ɔrɔ kan ye du ku ɛ. Teƒe ke woxlẽ na mí fifi la, menye teƒe aɖe si ke womexlẽ kpɔ o. Ɛlɔ ye bɛ a gbɔ oɖi. Míese va yi kpɔ hã. O ya bi ɔnya ŋa na lɔ ye tsi wa kɔ, o tsɛ kɔ ɛ oɖi. Ɖewo míele mía dome, wofia nu ku ɖe nya ya ŋuti kpɔ. Oɖi nowurɔ ye bɛ, Ɔdaye wa o ti kala fɛ ni, ninɔ ɛlɔ ye ke, kɔlɔ do ni, o mu tsigidi kan to ba ni tɔ o ko ŋgbɔ wɛ. Ta míakpɔe bena ele Mawu nya me a, le nya me, Mawu gbaɖo enya wɔwɔe aɖe si ke wòagatsɔ ana wò le ŋdi ya. Fɔ fu mi atsɛ o. Gblɔ nam bena amen. Fɔ fu mi atsɛ o. Gblɔ nam be amen. A kɔ ni nara igbagbe. Míedza ƒo nu ku ɖo aŋlɔbe ŋu. Kibi Ɔdaye ka gbagbe nɛ ba. Ale si ke Yehowa Mawu meŋlɔna be ame o a. Ni tsi ɔnya ŋu na gbagbe nɛ. Egɔme nyi bena amegbetɔ ya ŋlɔna be nɔvia. Ilu nako na gbagbe ɛ. Edu ɖe la te aŋlɔ be wò faa. Ɔrɛ nako na gbagbe ɛ. Xɔlɔ̃ la te aŋlɔ be wò. Boba ɛ nako na gbagbe ɛ. Etɔ la te aŋlɔ be. Ɛnɛ to ta mɔ ɛ mamamama nako na mu ɛ tsi gbagbe. Ame aɖe si ke wòlé ɖe ŋuti kplikpa, ela te ava me be la ŋlɔ be wò faa. Ɔma ɛ nako na lɔ oyibo tsi mu ɛ tsi gbagbe. Eviwò la te akpɔ yovo de vɔ, la te ŋlɔ be wò. Oɖi, ɛnɛ kan wa. Vɔ ame ɖe li a. Oŋu ka gbagbe nɛ laye. Ame ma ya meŋlɔna be ame kpɔ o. Ɔdaye ni dzɛ olɛ ɛ. Yehowa Mawue nyi tɔ. Ɔdaye ka gbagbe nɛ laye ati laye. Yehowa Mawu ya meŋlɔna be ame kpɔ o. Fɔ fu mi atsɛ o. Gblɔ nam be amen. Fɔ fu mi atsɛ o. Gblɔ nam be amen. Yosɛfu, ɛnɛ a kɔkɔ fu nowurɔ ye bɛ. Yosef, ame ke be ŋutinya wole gblɔ le ŋdi ya. A na kpe boba ɛ ni Yakobu. Woyɔna etɔa bena Yakob. Tsi ina ɛ dzɛ aya arinodzu fu ɛ. Ye míekpɔ bena enɔa enyi enyɔnu ɖe si ke Yakob lɔ̃ nɛ ŋutɔ. Oŋu ni ɔma tsitsi ni kɛkɛ na ya. Wobena eya ye wòake le tutugbã le srɔ̃ɖeɖe me. Oɖi ŋgbo na ya, a na ka nɛ ɔma tsigidi tana nɛ onugbo. Ta afi ke be ɖe srɔ̃ le a, wobena womeɖena evi fɛtɔa keŋ gbɔ ava ɖe dada o. A na nɛ tino onugbo ala ko ŋa de ni. Woɖena srɔ̃ tso dada dzi sɔ yina ye. Mbɛ, aya ni ni wa kibi a mɔ mu nɛ fu ta ni yɛ. Oni mɔ ɔdɔ bɛ ba na ko tse ni ko nɛ ŋgbɔ ni yɛ, o nɛ bɛ ni yɛ. Ta míekpɔ bena wosɔ nyɔnu bu nɛ, bena wo ame da, eviwoa ye nyi ke dzɔ dzi nɛ. Ta ne gba nyi bena yeagbawɔ dɔ eƒe geɖe hã ne yeaɖe ya, yeagbawɔ dɔ, eye nyateƒe ya, eva ɖe vi fɛtɔa godo. Nnɛ ni a wa bi Yosɛfu ɛ. Eme wova to va dzi Yosef le. A kpe ina Yosɛfu ni Rahɛli. Woyɔ Yosef nɔ bena Rachel. Mbɛ, Yosɛfu ɛ, boba ɛ dzafɔ ɛ gbɔbɛ. Míekpɔ bena Yosef a, etɔa lɔ̃ ebe nya gbɔ ŋutɔ. Titi wure nɛŋɛ. Tso kaka gaƒoƒo ma me a. Awu ye boba ɛ na da fu ɛ, o kɔ to ko na wɔ. Míekpɔ bena awu ke etɔa tɔna nɛ a, menye ame sia ame te dona awu ŋutɔ. Tsi oŋu kɛ ko ma ni boba oŋu dzafɔ. Ye Yosef ŋutɔ gɔ̃ hã nya bena etɔ lɔ̃ ebe nya gbɔ ŋutɔ. Mbɛ, nfɔ ɛ ŋa kpo, a na binɔ ɛ. Ta míekpɔ bena fofowo katã wotsina tre ɖe ya ma. Oɖi, Ɔdaye ti mu tse ka kpɔ wɛ ti titi nro, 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 nro. Ta míekpɔ bena Yehowa Mawu ya ɖo asi ɖe ɖevi ma kaka, tso kaka enɔa ƒodo me ke. Tsi o ti dzɛ alala, ati alala nɔ bɛ ŋa nu le boba ɛ, o ati boba ɛ ŋu nfɔ ɛ nɔ si ɛ. Ye míekpɔ bena ɖevi ya ekuna edziɖuɖu be drɔ̃ mawo tso kaka gake me nyi ɖevi le tɔa gbɔ. O lala nɔ ɛ, o kpi ɛ ki kpɔ na wa de ni. Nenye bena eku drɔ̃ ye gblɔ a, wosena drɔ̃a gɔme kpoe. O lala lɔ bɛ ki lɔ medzi mɛta oɖi. Eku drɔ̃ si eze ve, eze tɔ̃ be nɔnɔme ene. Nyɛ ŋa ni Ɔdaye fu wa si ka kpɔ kaka. Ewoe Mawu be nya gblɔ na mí, míexlẽ, míenya drɔ̃ mawo. Ko lɔ fa, ko lɔ fa, ali ɔnɔdzɔ kiti boba ɛ ŋa, boba ɛ bɛ ɛ lɔ ni ko ka kpalɛ otɛ ŋa nɔko ibi adzidzɛ. Womenya leke wòyi ɖo o, wobena gbe ɖeka etɔa dɔe bena wòayi ɖe agblea me wòava kpɔ leke fofoa le wɔ dɔ le gbea dzi ɖo. Yo ka to kɛ. Ebe aɖo gbea dzi a. Ya ka bi no isi ɛ. Ke nye bena fofoa tsitre ɖe ŋuti xoxoa. Ŋa ni, ahan, ya, olala ni ba, o nɔ bɛ wo kpɔn ni. Fofoa le gblɔ bena, ha, edrekula ye gbana wa, ne la dzɔ egbe. Ba kiri ye ba si nɔ bɛ na ko to. Enu yewo fia nu ɖe le gbea dzi egbe la nya. Dende, atse ba dende. Nyateƒea, wofia fu, nyateƒe. O di afɔ Ɔdaye fɔ ni fe. Míekpɔe be Mawu nya gblɔ bena. Jɛ fu mi ni i. Gblɔ be. Afɔ Ɔdaye fɔ ni fo. Mawu nya gblɔ bena ɖe. O di nye kpo ye na tse, Ɔdaye na tse tsi ko jɛ re fu ɔmɛ ŋa ni. Ye Mawu nya gblɔ bena nu sia nu si ke dzɔna, Yehowa wɔnɛ bena wòahe nyuie va na eviawo. Ko jɛ bati ko, mo jɛ re ko, ɔlɔdɔ na to titi na jɛ re fu ɔmɛ ŋa. Ne nye nyuie, ne nye baɖa, Yehowa Mawu trɔna asi le ŋuti kaka bena eva zɔna nyuie na Mawu viwo. Ni titi nɔ na yɔ, bala ko ba ye, ŋa wo fana rɛ be nɔ ni, e do ko ma de, mo tu ko to mi ka ɔlɔdɔ be ko ba, rɛ de ko to titi titi na ko jɛ ire fɛ. Enu ka ye, emɔ si ko le sɔ, nɔnɔme si ke kɔ le gaƒoƒo ya mea, Yehowa Mawu la kplɔ ɖɔɖɔɖɔ. Ela trɔ asi le ŋuti kaka bena ela va zɔ nyuie, ela va zɔ nyuie. A se ke se kuti si nɔ kada gbigbe kan. Kada gbigbe, kada gbigbe, ko wa ne. Ekpɔ bena wolé Yosef sɔ do vudo ɖe me, ke si mele vudoa me o. Nfo, onu ko na ni ka nya, ni tu ka to bɛ, a ke ti ta fu ɛnɛ Madiani ka gbe lɔ ni Ejipti. Fofoa ɖewo tɔ yi wɔ nu bena yewoava ɖe kpo, kaka woava ɖo funu a, woɖe le vudoa me sɔ sa na Egypte tɔwo. Yosef ka to le alejo. Yosef, eva ɖo amedzro ƒe anyigba dzi. Ko ma ni kan kpokpo. Menya teƒe ɖeke le fi ma o. O di, ɔlɔjɔ bɛ ko ma, o wa na mi si. Vɔ míekpɔ bena Yehowa Mawu ya, ele kpakple ya ma. Fɔ fun ne kɛ na. Bena amen. O di ni o to kan to ba ɔlɔjɔ Ɔdaye si. Nenye bena wɔ ɖeka kple Yehowa Mawu. Ti wɔ bɛ meji, wɔ meji, nkan kala ni ni. Wò kpakple ya, naɖeke be manɔ mia dome oa. Ba kɛ si nɔ na ko ku. Nenye bena wosɔ zo sɔ do me, ezo la tsi enumake. Ko ko mɛ kɛ na. Bena amen le vi ya. Ni a ko to na rɛ ko ni ni na ko, ko jɛ bati na ko di re fɔ. Eɖoɖo sia ɖoɖo gbana ko woawɔ ɖe ŋutiwòa, nenye vɔ̃ hã, ela zu nyuie na Yosef ka to ni Ejipti. Yosef eva ɖo Egypte ƒe anyigba dzi. A pe nde na ka to ni Potifa. Ame ke gbɔ yi nye bena efiɔ Potifa. Nde ko ko ni o ti te mo. Ame ma, ewɔna dɔ ŋutɔ. O te mi to ko to bɛ. Wo bena edze ɖeka dze hã. Lɛ kɛ a ma ye, o te mi, o n te ko a kile fo na tiɛ ni. Ŋkeke sia ŋkeke, adɔ ɖe kpekpe si ke woɖona nɛ le aƒe me kpa, ewɔnɛ nyuie ɖe. O fu mɛ tɛ. Lɔna be amen. Ɔ bɛ ye fofo a no ni, na tugbe ti Yosef wa bɛ. Ore ɔfɛ ɔlɔjɔ bɛ, o wa tɛ si. Mawu nya gblɔna bena, ke nye bena Yosef le nɔnɔme ma mea, Mawu ƒe yayra sesẽa, ele Yosef dzi. Titi Potifa, o mu ŋa kpo ti mɔwɔ ɛ, ni ba ye le ko, o kɛ mɔwɔ ɛ o. Ye Potifa. Aya mi ko jɛ tɛ. Míekpɔ bena Potifa eva sɔ aƒea katã de asi nɛ. Enu sia nu nye dɔ le aƒea me, vɔa srɔ̃ ɖeka pɛ koe menye tɔ. Bɛɛ ni, ɔjɔ lɔ, ɔjɔ lɔ, ɔjɔ bɔ. Nyateƒea, ŋkekewo le kele yi le yi. Ano mɛ, kafra. Aya Potifa, a ko dunu le o, Yosef. Míekpɔ bena Potifa be srɔ̃a, Yosef be nu va le dzɔ dzi nɛ. Ne te mi ko to bɛ. Ebena wò ɖeka koe ke dze ɖeka alea. Made ye, o ma mara kinɛ, made o ma san o. Enye bena mazɔ ɖe ɖevia ŋuti, ala nyo ŋutɔ lo. O di, nna kan na da Yosef si. Ekpɔ bena ezo ɖe le Yosef ŋuti. N wa fɔ ni, nna kan na da Yosef si. Ezo ɖe le Yosef ŋuti. Nna kan na da Yosef. Nna ka ko jɛ, ti ko ma rɛ kpɛtɛ ne ni bɛ. Ezo ke le Yosef ŋuti a malɔ̃ bena Yosef nage ɖe ƒoɖiƒoɖi me o. Ne mɛ, eki na, o tɔn o, nu ko ti ne kan ba Yosef. Nyateƒea, nyɔnu ya ete kpɔ bena yeawɔe kple Yosef. O tɔn o ne ne bɛ. Eto nɔnɔme ya kpɔ. O di Yosef, o ma tɛsɛ bi fɔ ati bɔ ɛ. Míekpɔ bena Yosef a, etu ye sɔ kplɔ kɔti a. Ni tiɛ, ɔ safu ɔlɔdɔ Ɔdaye lo wa. Ma nye bena ele vɔ̃ na Yehowa Mawu. Ɔ safu ɛnɛ ye ɔ sɛn. Ele vɔ̃ na ame si ke be le subɔa. Ɔ alejo, o di pa, teju Ɔdaye titi lɔ Israel. Míekpɔ bena ele amedzro ƒe, vɔa ele